Pun bo Isoram paya lencho, nul mule tekengam, good morning. Sorek arso ngo pun bok agamam, Jisu Kristo ke eming gabe, der sam harap talne, hongam so tugu pui gom de jin bo, ngul ge eji service kam paya lencho magi sarne, onok lagabe pun bonga doba naka hoga ngo so mo so anyo go sorek arso, so go tugu der sam harap talne, sorek nga benta ge linsi hab nyelokam, ngo agam gomum go gota jine, agam gomum go godi namsi, Isor ke kelu madubli kam, Isor ngulug life lo hogup eshaha kam ham tenio. Ho am ngo sorek arso gorap talna. Sam ngo gorap tu bahag dela, ngo anyo go pratna matan. Pun bo Isora paya lencho nak tugu dar sam ngo harap talne, Jisu nongam gog tebe, beng tebe, yuk tebe. Anya ba Isora, yun ba Isora, so tugu puisam talai, mule ngam Isora ba. No mule nga chimpila, kepila, tepila, o Jisu na mule du yima nyikam. Sim la nyika sha ka hadan sam chem du no anya sakaya tekal pratna sam Jisu men kole gaya. Amen. Okay, ngo sorek arso, ngak agam gota gaye si, ngo text si naname, Book of James soga natane, James chapter 4, verse 6 sam, ngo sorek arso narap taine, so si, so James si hak denam si, ye hab nyelo kam, si Jisu ge bor, James ge agam goname, hoge so ge agam sam me khen bonge, James me ate khepa, hido khen me nyelo kam AD 45, 50 ho me sam khepa, hoge me ke theme si bengame, planning and Christians living. Christian yakub setel, hogup yedub lage, ho ham me gopa, ho gonam si abnyal helja soge, tugu puisi bempa, James 4 verse 6 si bengame, But he gives us more grace. What he says, scripture says, God oppose the proud, but give a grace to the humble. Oso ge humble grace ge oppose ge bare so ngo gota jene. Sam God hel bem banyelo kam. Ngule Christian yakub itli de banyelo kam. Christian nyi sui sui chang ngule ler de banyelo mado. Christian nyi sui sui chang ngule proud ma de banyelo mado. Hem suk ja kam Bible scripture ngulam anya jab gop katla. Ngule solo hogu bil doden, ngule heb nyelokam, ngul ge life pe, hamesha ngule kitiaba atik kangam laga ge, kitiaba ngul atik talent hoge, kitiaba ngul atik bella yila hoge, kitiaba ngul property laga hoge, ngule talentam, ho ham ngule proud mando. Heb mabdi, Bible le word of God e bengame, hem proud bo ham, hem eke bo ham, lern bo ham, ngo ham, naram ke, heb mabdi, lerma ba mo nata. Lern bo sam ngule ogo ga kapa dan albem nyelo kam. Ngule sorek arso lern bo sam ngule kaka chi. Ngul Nyishing kam ben do, lern bo nga ler yusat na ke, lern bo nga nyi bate, oyo lern bo nyi bate name. Ngule ka do, so ga Second Chronicle 26 verse 16 so ngule kai kam, so ngule lernam sam kat chu King Uzziah. Uzziah ga life so ngule kat chu. Uzziah si mu ei go knowledge do pa, oka talent paku, mu ga training mak nu me ei chilo da ma pa. Hebil do gam ga be, mu ler pa, lernam me u ga nyelo kam, mu matro dunia dari leadership ga mu leadership pa. Hem ma di, mu spiritual ga jima. Hebil ko kam, mu so kai kam, mu kam, mu talent laga, mu proud laga hoga, mu ila laga hoga. Lerla yakula, mui ipin church ga jitu altar madi namam, worship madi namam, ho ham priest ga lid namam, prophet ga lid namam, mui nyigam gabe Isora mam biapai pako. Biapai ko gabe hogup yuk name, God against him, prophet against him, temple against him. Hebli ko kam, ho so ga King Uzziah ga life pe kai ko kam, mam hedo tuto, leprosy nga lempa ko. Leprosy nga lenyi ko kam, bulga niyam o leprosy nga lenyi kun bulam jaga o pe kumado, ham bulam naha doko. Hoga mui nyora don kun. Ek denam si hab nyelo kam, mui lergam gab. Lergam gabe mui ge raja place hoga mui nyora ho akub don kun. He mui proud, talentam, wisdomam, knowledgeam, Isor jinama lergam gam. Hoga be lernam samule kapa gitu. Si ekta number 1. Ler banyelo kam, ler yu senama sila. King akub sil dotla, mem ye kam nyora o hal, sama ayab li kuman me, me nyora o yaram nakum. Exact sola ngule kam ngule life si, ngule ler do gam gab, de chongam yosham, alma namam, proudam, lernam khanamam, ngule wil do gam gap solo ngule pengko si ka mahamari te kanam si halai kula. Solo si ngule ler do do. Ebi nge bore kamin sekma nyehinga ane ajin orume ngule iko insimins koma teko depi koma ngule so tum do do. So sam kai kam si ngul ge ler kata mabil do gam gap si ekta habil do ka. Gam ni denam so ngo kat ju gam denam so kai kam jitia Isor ga bon nyin bo nyingam nyinge against do. Jisu ga bon nyin bo ngam, prophecy kan bo ngam, vision kan bo ngam. Oke, Isor ga bon nyin bo nyi tarapam. Solo kam ngulam nyinge eko bendo. Kristan nyi si ek number bos bo kal bendo. Heb ma ngule kai kam Kristan nyinge ngule ek number bos mat ne. Ngule so ge Numbers ge ngule ek so 12 so ngule kai kam. So Moses gala, Aaron gala, Mosi ge against so gona ma ngule kapa do. Ho ngule so kai kam Mariam me hel ja go pa Isore Moses ne agam go tel bem yem do jitel ngunyam hogu Aaron ngunyam bem do jima de ne ho gabe me against go ikam ho Isore bia pai pa Isor ga bonyin bo nyingam bia pai pa pai ko gabe so ga ngule Mariam ke life so kam kai kam Mariam ne kam leprosy nga lagi pako. Lagi lai kula ho ngule kai kam Moses ei go prayer makna fasting dok na prarthana maj kuna Mariam ne leprosy nyem jija maaf ka hal mu prayer maj pa. Ho ga ngule solo so si ekta Isor ga bonyin bo nyinga ngule mi bia ni bia ni kam ngulo nyam prayer mune jima da hab jima da lagi. Ngule so kai kam Moses jitia Moses ke against so gola ekul me ga ani Mariam leprosy li ko kam Moses ei go prayer maj pako. Heb kalam ngule kam solo ngulam ni ye beni bia yin ya dane ye ngulam alma Kristanam against dane ho nyi am ngule prayer maj do yedo. Ham ngule prayer maj ban lo kam Isor ngulam bless matali anya tali ngule nule Bible kan bonga injab kat ka Numbers ka 12 so ke karap laila whole bar sam kat ka so Mariam bunya Aaron bunya yi yi changam Moses ga yi yi changam so ngule kapat tali. So kai kam, so ngule ekta lernam gossiping manamam ngule kapa, oppose manamam kapa pa, oppose ko word si had nala. Hel bempela gomum denam agam so ngule kat ju ajin tarap, Kristan den tarap, Kristan tup tarap. Ngule so ga word of God so ngule kalai la solo ngule miche go mukur tu bido. Ngul den special so homoi so ngul den ajin, ngul den sampa gopa pen pe. Ngul ge den ajin hoglo don kun cheng kuma ngule solo. So ge bond ko le keh kalam teda ngule Ishoram mupa kuma, ngule alman bo jaga ya, ngule hodai ketaman bo lampia ya, prayer me kuma, prarthana me kuma, fasting do kuma, Ishoram hom kuma, kuam chempa kuma, nyolam chempa kuma, ngule dene solo khel le derla, boli khela ngule gal jedo. So ngule kai kam, ngule special Esther ke life so ngule kakat. Esther. So ke Esther si hab nyelo kam ekta me grace so ngo hai kumla, humble ure so ngo hai kumla. Humble so kat jo Esther si help yam nyelo kam me ekta orphan ba sepa, me ek Mordecai laga ba se chapa. O se chal doi kam me King Ahaz laga ba mem queen mapa. Queen mai ko kam so ngula Haman hal benam so nyi se me budi barak ne me captain ko sepa Jewish nyi tarapam menja to ko bhal, men to bhal, nyopat ko babil doi ko kam, ham Mordecai tapa pekla, ho me Esther ke do ko halai kol, Esther ne request mapa, Esther a, ngule solo, ngul ke Jewish nyi tulung a, ngule solo, ngul nyi ni tera terta yuko, si ngulam nyobu pata yuko, hal beni ko kam. Ho Esther me dukh do rapako, me do do rapako, me ben laila. Esther chapter 4, verse 15 so ngule, ei go odong boso kados nene, ngule boso kat ju, bis bengame, Mordecai, Esther ne bengame, no royal place so doya tokla, no te kubola, so agam sam, Susa nyoko don bonge, no goj do kubli kula, hal beni ko kam. Ho Esther me, merap kuna, ngak nyi torapa, ho kubliem tak mula, ho me ati nyi torapam bengame. Ke, ngulge, Jewish nyi tarape, nule prayer fasting, demabe, temabe, 3 days, 3 night fasting doyata. Ngokam solo fasting dola ela, ho king sam agam gon dobe, so king sam ngule, ke sam, so nyop nyet panam sam sep mam dobe, nule kam prayer mata, ngokam prayer mata, hal benai, prayer malaila, Queen Esther prayer malaila, ho kingam halaila, agam golayukla, nyop pata tanamam cancel mampako. Praise the Lord. Ngule solo sam kapa gata. Siam nyolakam nyemak ke ekta, mege prayer dalai, me nyolakam, mege nyolpa, mege rojas nyegapa, me mabe mug lagap grace dopa, humble dopa, ho lagap mug grace humble lagap, Isor am pars mug kochopa. Jisu, Isor, ngongam atrji yato, atrji nyelokam, ngosam agam gom nyelokam, ngaga chukuti nyi tulu olo sam ngo yuindo, Jewish nyi tarap sam ngo yuindo, hel bela ela, ho mug kingam halaila, agam gopa, request mapa, ngaga nyi tarapam, solo si, nyoba patatat kuke, soga Haman, so si nyob patatat kuke, sam kalbola nokat buka hai kokam, hoga King Ahaz, muga Jewish nyi tarapam, Queen Esther ga request sam talaila, save muskon, hep kalam, solo, muluk pengko si, esh aha ke hai ko. Hindi kak nama hai ko, chila ma nama hai ko, dapa ma nama hai ko, tupa ma nama hai ko, mul kalam kuji, dan terap, nizar terap, yapa terap, mula kam prayer sam barap kus, mula solo, soge, Isor ka pon ngin batrape, mula royal place do de nama ve. Ngula Jisu ka anya si do de, Jisu ka absi ngula do de. Ngulga prayer manama, ngulga Isura tatalina. Hoga ngula bos mabju, nam ukos mab dodo. Ngula prayer ma mab dodo, bos solo kal dodo. Ngule heb lima bajka. Esther hogobe atak nilu olungam yulinnam. Jewish nyi tarapam yulinnam. Hem kalam ngule kam solo, nguluk society ngam ngule yulin tej. Hoglo ge, nguluk humble laga, hoglo ge, nguluk grace laga, hoglo ge, nguluk prayer laga, hoglo ge, nguluk fasting laga, hoke, ngulu yulin banyo kam, nguluk Nyishi kok tulu olunga, nguluk Arunachal ge nyi tarape, nguluk Christian da pare, ngulu pakka, ngulu save matanya, Isore ngulam yulin tanya, ngul mule tekenga muji do, ngul mule tekenga inji do, hoga be ngule kat ju, learn bonga, ngule King Ahaz ke la Uzziah ga life song ngule kat ba, mu atel lar yu salai kula, mu nyora don kone. Hoga Christian nyi ngam opoj magam gabe, Miriam ge, mu ge leprosy ngam ngule kapat kuba. Hoga ngule solo proud uri o doi kam, ngule solo si ngule nyoke, sikung ge esha ka hai ko. Sikung ge mudu kanong, kanong ngare, henter kanong esha ka hai ko. Hoso ngule kakat jo, hoso la nongo, ngule life sam ita change de mu maja. Ngule solo royal place do danala. Ngule Isur ala do danala. Ngule Jisu mugel do do danala. Jadi Esther muge Jewish nyi torapam yulin panyo kam. Ngule kam solo anak ko yutla, tupa ko yutla. Ngule kam solo Christian nyi ako yutla. Sam ngule yulin ke parita nala. Ho ngule yulin ba ako sut jika. Oke ngule Isuram chen bo nyi ako sut jika. Prarthana man bo dan ako sut jika. Heb yum nyolo kam nak nyola nak ko nak imi aja pa. Na gutu gorang solo geda geda alma. Meleng ai goso tugu der sam hernya nakun. Geda nga alkuma alkuma nam nguli ini ka ate ka pada. Ngulga tali likin chin daba makam dok mani nya napa. Ngulga pata takin no sate ba makam dok mani nya napa. Hem kalam ngule aram Isur ki icha dok ma. Proud go uru, lernam go uru, atik talent go uru, atik lila mala go uru, atik bin bela lila go uru, ngule dodul dok nyelokam. Ngule ka mehkinga hanam lernam, ngulam lerlu setama cho. Hogab lerma bejka, ngule humble wa dot jika, ngule peace uru dot jika, santi uru dot jika, prayer purga life ngule dot jika. Heb dom nyelokam, Isore pakka nak life am, ngak life am, ngulam hempam jili nepla. Hogab tala ila ngule komjur map jika, ngo payalin chopin bo Isoram, soga tugu der anyo kogo sorga help so mule nga tagab lel, ngule royal place o do denala, ngule wai aram ga ala o do ma denala, ngule wai ga nyara ba su ma denala, ngule Jisu ga ala ho do denala, hoga ngule Jisu icha su nyalo kam Jisu ngulam pakka impossible bostu ngam possible de ngula mujtal nala. Hoga ngula ngula ga humble sam, ngula grace sam, ngula Isor ga uru lo ngula aljab do jika. Heb do nyalo kam Isor nak life am, ngak life am save matalina ajib tarap. Ngula kedi kedil hindi hindil henikam. Ngula life sam kedi kedil hindi hindil henikam. Joneka ngulam Isore bengkame, scripture bengkame. Lerma beka, lerma beka do. Ngule solo lerdo. Hoga proud ma beka, proud ma beka do. Ngule solo proud do. Ho proud laikul, ler laikul. Talent mula badinga. Don dolo teigo doi ko kam solo ngule society nga kam alma nam ki situation na hai kula. So ngul ga esha ha so yenter kano sam ngul jetia Christian sirap mata ji ko ga tapa yuk nama. Hoga talai ku sol ga ngul tapa ku nama. Solo nguluk lepia de gasi, nguluk ini ka gasi, so ga esha ka hai kula. Hoga ngule solo, mele tikenge grace ga uruso ngule dola jika, humble ga uruso dola jika. Esther hogba atik society ngam yulin nama, Jewish nyi tarapam, nyok palai mengha tak namam, mu yulin nam, hem kalam ngule solo. Isur ga icha do nyolo kam, dan tarapa, tup tarapa, nijar tarapa, yapa tarapa, ngula atik mulu, atik inlo, lima bajka, ngule grace ulu so dola jika. Humble ulu so dola jika hala. Sor ngo so ga tugu poisam nulu pengkolo, ngo gole gai koni.